ބިސްމިއްލާހިއްރަޙްމާނިއްރަޙީމް. އައްސަލާމު ޢަލައިކުމް. މުދައްރިސް މި ބައްދަލުކޮށްލީ ވައްކަން ފިލާވަޅާގެން. ވައްކަން ފިލާވަޅުގައިވާ މުހިއްމު މަޢުލޫމާތުތައް ތިޔަ ދަރިވަރުންނަށް ބުނެލަދިނުމަށްޓަކާ. ވައްކަމުގެ ތަޢާރަފަށް ބައިލާއިރުގަ، ޢަރަބި ބަހުގަ ވައްކަން މި މާނަކުރެވެނީ ސިއްރުން އެއްޗެއް ނެގުން. ސިއްރުން އެއްޗެއް ނެގުމުގެ މާނަޔަކީ މީހަކަށް ނޭނގި، އެމީހަކަށް ނޭނގި އެއްޗެއް ނެގުން. ދެން ހަމަ އެއާއެކު އިޞްޠިލާޙީ މާނައަށް މުދައްރިސް ބައިލާއިރުގަ، އެހެން މީހެއްގެ ނުވަތަ ބައެއްގެ މުދަލެއް ރައްކާކުރެވިފަ ވަނިކޮށް، އެމީހަކަށް ނުވަތަ އެބަޔަކަށް ނޭނގި ސިއްރުން ނެގުމެއް. އެހެންމަ، މި އިޞްޠިލާޙީ މާނައިގެ އިތުރު ތަފްޞީލަށް ބައިލާއިރުގަ، ތިކުދިން ދެނެގަންނަން ޖެހޭ ބައެއް މުހިއްމު ނުކްތާތައް އެބަހުރި. އެގޮތުން އެއް ނުކްތާޔަކީ، އެހެން މީހެއްގެ ނުވަތަ ބައެއްގެ މުދަލެއް. އޭގެ މާނަޔަކީ ތިމާގެ މުދަލެއް، ތިމާގެ ހިއްސާ އޮންނަ މުދަލެއް، އެހެން މީހަކަށް ނޭނގި ނެގިޔަސް އެ ވައްކަމަކަށެއް ނުވާނެ. މިސާލަކަށް، ކޮމްޕެނީގެ ތިން ހިއްސާދާރުން އުޅޭކަމަށް ވެއްޖިއްޔާ، އެތަނުން އެއް ހިއްސާދާރަކު ކޮމްޕެނީން އެއްޗެއް މި ނެގީ އަނެއް ދެ ހިއްސާދާރުންނަށް ނޭނގި. އެ ނުވާނެ ވައްކަމަކަށެއް. އެ ތިމާގެ ހިއްސާ އޮންނަ ކަމަކަށް ވާތީވެ. ތިމާގެ އަމިއްލަ މުދަލެއް އެހެން މީހެއްގެ އަތުގަ އޮތީ، އޮއްވަ އެ އެތި އެ މީހާއަށް ނޭނގި، އޭގެ ވެރިފަރާތުން ނެގީ، އެހެންމަ އެވެސް ނުވާނެ ވައްކަމަކަށެއް. ދެން ވިސްނާލަން ޖެހޭ ދެވަނަ މުހިއްމު ޕޮއިންޓަކީ، ރައްކާ ކުރެވިފަ ވަނިކޮށް، އޭގެ މާނައަކީ، ކޮންމެ މުދަލެއްވެސް އޭގެ ޒާތުގަ ރައްކާ ކުރަން ކަނޑައެޅިފައިވާ ހާއްސަ އުސޫލުތަކެއް އޮންނާނެ. ފައިސާ ރައްކާ ކުރާނެ ވަކި ހާއްސަ ގޮތްތަކެއް ހުންނާނެ. އެހެނިހެން ހަރު މުދާތައް، މިސާލަކަށް ޓީވީ، ޓީވީއެއް އެއްޗެއް ރައްކާ ކުރާކަށް ނުލާނެ އަލަމާރިއަކަށް. އޭތި އިންނާނެ ޓީވީ ބަހައްޓަން ޖެހޭ ރެކް މަތީގަ ނޫނީ އެ ބަހައްޓަން ޖެހޭ ތާގަ ހަރު ކުރެވިފަ ހުންނާނެ. ސައިކަލް، ސައިކަލް އެއްޗިހި ރައްކާ ކުރާކަށް ކޮޓަރިއަކަށް ނުލާނެ. މިސާލަކަށް ސައިކަލް އެއްޗިހި ރައްކާ ކުރަން ބަހައްޓާނީ ޕާކިން ޒޯނުގަ. އެހެންމަ އެހެރީ ރައްކާ ކުރެވިފަ. އެ ރައްކާ ކުރެވިފައިވާ ގޮތް ދެނެގަންނާނެ އެތަނެއްގެ އާދަކާދަ، އެތަނެއްގެ މީހުން އަމަލުކުރާ އުސޫލުތަކަށް. އެހެންމަ ރައްކާ ކުރެވިފަ ވަނިކޮށް، އެ މީހަކަށް ނުވަތަ އެ ބަޔަކަށް ނޭނގި، އެ މީހަކު މިތާ މި މާނަ ކުރަނީ، އެ ބަޔަކުވެސް މިތާ އެ މާނަ ކުރަނީ، އެ މުދަލުގެ ވެރިފަރާތް. އެ ރައްކާ ކުރެވިފަ ހުންނަ ތަނެއްގަ ރައްކާ ކުރެވިފަ ހުއްޓަ، އޭގެ ވެރިފަރާތަށް ނޫނީ ކޮމްޕެނީގެ މުދަލެއް ވެއްޖިއްޔާ، ހިއްސާދާރުންގެ މުދަލެއް ވެއްޖިއްޔާ، އެ ބަޔަކަށް ނޭނގި ސިއްރުން ނެގުމެއް. ސިއްރުން ނެގުމަކީ ކޮބާ؟ ސިއްރުން ނެގުމަކީ އޭގެ ވެރިފަރާތަށް ނޭނގި އޭތި ނަގާގެން ގެންދިޔުން. އެހެމަ އޮޅުވާލާގެން ވެސް ގެންދެވިދާނެ. އެހެމަ އޮޅުވާލާގެން މުދާ މި ގެންދާ ގެންދިޔުން ނޫނީ ހޯދާ ހޯދުން އެވެސް ނުވާނެ ވައްކަމަކަށެއް. ސިއްރުން ނަގަން ޖެހޭނެ. މިސާލަކަށް، ޔަތީމެއްގެ މުދާ މި އެމީހެއްގެ އަތުގަ ހުރީ، އޭނަ ބާލިޣުވަންދެކަ އެ މުދާ އޭނާގެ ބެލުމުގެ ދަށުގަ ހުރީ. ހުއްޓަ އެއްކަލަ ޔަތީމު ކުއްޖާޔަށް އެ މުދާ ލިބުނަ ނުދޭން ވެގެން އޮޅުވާލާގެން އެ މުދާތައް ފޭރިގަންނަނީ. އެހެމަ އެވެސް ނުވާނެ ވައްކަމަކަށެއް. ސިއްރުން އެ މުދަލެއް މި ނަގަން މި ޖެހެނީ. މުދައްރިސް އުއްމީދު ކުރަން މިހާރު އިޞްޠިލާޙީ މާނައިގަ މި ބުނާ މުހިއްމު ނުކްތާތައް ތިޔަ ދަރިވަރުންނަށް އެނގިގެން ގޮއްސި ކަމަށް. ވައްކަން ކުރުމުގެ ޙުކުމަށް ބައިލާއިރު މީ އިސްލާމް ދީނުގަ ޙަރާމް ކުރައްވާފައިވާ ކަމެއް. ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ކީރިތި ޤުރުއާނުގަ އަންގަވަނީ، "والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما." ވައްކަން ކުރާ ފިރިހެނާއާއި ވައްކަން ކުރާ އަންހެނާ ދަންނާށި، ތިޔަބައިމީހުން އެ ދެމީހުންގެ އަތްތައް ބުރި ކުރާށި. "جزاء بما كسبا نكالا من الله." އެއީ އެ ދެމީހުން ކުޅަ ކަންތަކުގެ ޖަޒާއެއްކަން ﷲގެ ޙަޟުރަތުން ކަނޑައަޅުއްވާފައިވާ ޢިބްރަތްތެރި ޢުޤޫބާތެއްގެ ގޮތުންނޭ. އެހެންމަ އަޅުގަނޑުމެންނަށް މި އާޔަތުން މި އިނގެނީ އިސްލާމް ދީނުގަ ވައްކަން ކުރުމަކީ ޙަރާމް ކުރައްވާފައިވާ ކަމެއްކަން، އަދި ހަމަ އެއާއެކު ވައްކަން ކުރާ މީހާގެ ޢުޤޫބާތް ވެސް ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ބަޔާން ކުރައްވާފައިވާކަން، އެއީ އެ ދެމީހުންގެ އަތްތައް ބުރި ކުރުންކަން. އެ ޢުޤޫބާތް މި ކަނޑަ މި އަޅަނީ އިންސާނާ އެ ކުށަށް އަރާގަތީމަ، އޭގެ އަދަބެއްގެ ގޮތުން، ޢިބްރަތްތެރި ޢުޤޫބާތެއްގެ ގޮތުން. އޭގެ މާނައަކީ އެހެން މީހުންނަށް ހުރި ފިލާވަޅެއްގެ ގޮތުން މިކަމެއް މި ކުރަނީ. އެހެންމަ އެ ފިލާވަޅު ލިބިގަނެ، އެ ޢިބްރަތް ލިބިގަނެ، އެފަދަ ކަންކަމުން ދުރުހެލިވާންވީ. ދެން މި އާޔަތުން ދޭހަވާ މާނަތަކަށް ބައިލާއިރު އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެބަ ދޭހަވޭ ވައްކަން ކުރުމުގެ ހުރި ނުބައިކަން، ވައްކަން ކުރުމުގެ ޢުޤޫބާތުގެ މިންވަރު ކަނޑައެޅިފަވާކަން، ވައްކަން ކުރުމުގެ މި ޢުޤޫބާތަކީ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާގެ ޙަޟުރަތުން އައިސްފަވާ ޢުޤޫބާތެއްކަން. ވައްކަން ކުރުން ޙަރާމް ކުރެވުމުގެ ޙިކުމަތްތަކަށް ބައިލާއިރު، ފުރަތަމަ ޙިކުމަތެއް ގޮތުން މި އިންނަނީ، މީސްތަކުންގެ މުދާ ރައްކާތެރި ކުރުން. މި ޕޮއިންޓަށް މުދައްރިސް އިތުރަށް ތަފްޞީލްކޮށް ބައިލާއިރުގަ، އިސްލާމީ ޝަރީޢަތް ބާވާލެއްވުނީ މައިގަނޑު ފަސް ކަމެއް ޙިމާޔަތްކުރަން، ފަސް މަޤްޞަދެއް ޙާޞިލްކުރަން. އޭގެ ތެރެއިން އެއް ކަންތައް ގޮތުގަ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ކަނޑައަޅުއްވާފަ މިވަނީ، މީސްތަކުންގެ މުދާ ހިމާޔަތްކުރުން، ރައްކާތެރިކޮށްދިނުން. އެހެންމަ ވައްކަމުގެ ސަބަބުން އަޅުގަނޑުމެން އެއްކުރާ މުދާކޮޅު އަޅުގަނޑުމެން އަތުން ކުޑަ ހިނދުކޮޅެއްގެ ތެރޭގަ ބީވެގެން މިދަނީ. އެހެންމަ އެ ބީވެގެން ދާ ދިޔުން އެއީ އިންސާނީ ތޮބިއަތު ގަބޫލުކުރާނެ ކަމެއް ނޫން. އެ ބަޔަކަށް، އެ މީހަކަށް އެ ލިބެނީ ވަރަށް ބޮޑު ގެއްލުމެއް. އެހެންމަ އެފަދަ ހާލަތްތަކުން އިންސާނަށް ލިބޭ ގެއްލުން ދުރުކޮށް، ކުޑަކުރުމަށްޓަކާ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ވައްކަން ކުރުން މި ޙަރާމް ކުރެއްވީ. ކޮންމެ މީހެއްގެވެސް މުދާކޮޅު އެ މީހާއަށް ކަށަވަރު ކުރެވޭ ކަހަލަ ގޮތަކަށް. ދެވަނަ ޕޮއިންޓަށް ބައިލާއިރު، މުޖްތަމަޢަކީ އަމާން އަދި ރައްކާތެރި ތަނެއްކަމުގަ ހެދުން. އެ މުޖްތަމަޢެއް މުޖްތަމަޢެއް ގޮތުގަ ދެމި އޮންނާނީ، އެ މުޖްތަމަޢަކީ އަމާން މުޖްތަމަޢެއް ކަމުގަ ވެގެން. އަމާން މުޖްތަމަޢަކަށް ވެގެން ދާނީ، އެ މުޖްތަމަޢެއްގެ ތެރޭގަ ކުށްކުރުން މަދުކުރެވިގެން. އެހެންމަ ވައްކަމަކީ ޙައްދު ކަނޑައެޅިގެންވާ އިސްލާމް ދީނުގަ ޙަރާމް ކުރައްވާފަވާ ކުށެއް. އެހެންވީމަ ވައްކަން ކުރުން މުޖްތަމަޢު ތެރޭގަ މަދުވެއްޖެ ކަމަށް ވާނަމަ، އެ މުޖްތަމަޢަކީ އަމާން އޮމާން މުޖްތަމަޢެއް ގޮތުގަ ވެގެން ދާނެ. ތިންވަނަ ނުކުތާއެއް ބައިލާއިރުގަ، ނުރަނގަޅު ސިފަތަކުން މުޖްތަމަޢުއާ ފަރުދުން ރައްކާތެރިކުރުން. ނުރަނގަޅު ސިފަތައް. ރަނގަޅު ސިފަތައް އިސްލާމް ދީން ބާރު މިއަޅަނީ. ރަނގަޅު ސިފަތައް ވަނީ އިސްލާމް ދީނުގަ ބަޔާންކޮށްދީފަ. ނުރަނގަޅު ސިފަތަކުން ދުރުހެލުމަށް ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ވަނީ އަޅުގަނޑުމެންނަށް އަންގަވާފަ. އެކަލާނގެ ރަސޫލާ ވަނީ އަޅުގަނޑުމެންނަށް އިރުޝާދު ދެއްވާފަ. އެހެންމަ ވައްކަމަކީ ނުރަނގަޅު ސިފައެއް، ނުރަނގަޅު ޢަމަލެއް. އެހެންމަ ވައްކަން ކުރުމުން އަޅުގަނޑުމެން ދުރުހެލިވާން އެބަ ޖެހޭ. ވައްކަން ކުރާ ކަމަށް ވެއްޖެ ނަމަ، ވައްކަން ޢާއްމުވެއްޖެ ކަމަށް ވެއްޖެ ނަމަ، އެ މުޖްތަމަޢެއް ނުރައްކަލުގެ ތެރެއަށް ވެއްޓިގެން ދާނެ. އެހެންވީމަ، ނުރަނގަޅު ސިފަތަކުން މުޖްތަމަޢު އަފްރާދުން ސަލާމަތްތެރިކުރުމުގެ މަޤްޞަދުގަ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ވައްކަން ކުރުން ޙަރާމް މި ކުރެއްވީ. ވައްކަން ކުރުމުގެ ޙައްދު ގާއިމްކުރުމަށް ފުރިހަމަވާންޖެހޭ ޝަރުޠުތަކަށް ބަލާލާއިރުގަ، ވައްކަން ކުރި މީހާގެ ކިބާގަ ވަކި ޝަރުޠުތަކެއް އެބަ ފުރިހަމަވާންޖެހޭ. އަދި ހަމަ އެހެންމެ ވަގަށް ނެގި މުދަލުގަވެސް ވަކި ޝަރުޠުތަކެއް ފުރިހަމަވާން އެބަ ޖެހޭ. ވައްކަން ކުރި މީހާގެ ޝަރުޠުތަކަށް ބަލާލާއިރުގަ، ބާލިޣުވެފާވާ މީހެއްކަމުގަ ވާން އެބަ ޖެހޭ. އޭނަޔަކީ ތަކްލީފް ލިބިގެންވާ މީހަކަށް ވާން އެބަ ޖެހޭ. މީގެ މާނަޔަކީ ކުޑަކުއްޖަކު މީހެއްގެ މުދަލެއް ކިތަންމެ ސިއްރުން އެ ރައްކާކޮށްފަ އޮއްވާ އެތަނަކުން ނެގިޔަސް އެ ކުޑަކުއްޖާގެ މައްޗަށް ޙައްދު ގާއިމެއް ނުކުރެވޭނެ ކަން. ދެވަނަ ޕޮއިންޓަކީ ބުއްދި ސަލާމަތުން ހުރި މީހެއް ކަމުގަ ވާން ޖެހޭނެ. ބުއްދި ސަލާމަތުން ނެތް މީހުންގެ މީހަކު މީހެއްގެ މުދަލެއް ސިއްރުން ނަގާފި ކަމަށް ވާ ނަމަ، އޭނާގެ މައްޗަކަށް ވެސް ޙައްދެއް ގާއިމެއް ނުކުރެވޭނެ. ތިންވަނަ ނުކުތާއަކީ، އަމިއްލަ އިޚްތިޔާރުގަ ވައްކަން ކޮށްފަވުން. އެއްވެސް މަޖުބޫރުކަމެއް ނެތި، އެއްވެސް ނުފޫޒެއް ނެތި، އޭނަ އަމިއްލައަށް ވައްކަން ކުރަން ބޭނުން ވެގެން ކުރި ކަމަކަށް އެ ކަން ވާން އެބަ ޖެހޭ. އެނޫން ގޮތަކަށް އެކަން ހިނގާފިނަމަ އޭނާގެ މައްޗަކަށް ޙައްދެއް ގާއިމެއް ނުކުރެވޭނެ. ވަގަށް ނެގި މުދަލުގެ ޝަރުޠުތަކަށް ބަލާލާއިރުގަ ފުރަތަމަ ޝަރުޠަކީ މުޙްތަރަމް މުދަލަކަށް ވުން. މުޙްތަރަމްގެ މާނަ މުދައްރިސް ކިޔާލަދޭނަން. މުޙްތަރަމްގެ މާނައަކީ އިޙްތިރާމް ލިބިގެންވާ މުދާ. ދެން ސުވާލަކީ ކޮބާ ހެއްޔޭ އިޙްތިރާމް ލިބިގެންވާ މުދަލަކީ؟ އޭގެ ޖަވާބުގަ މުދައްރިސް ބުނާނީ، މިސާލަކަށް، މުސްލިމުންގެ މުދާތަކަކީ އިޙްތިރާމް ލިބިގެންވާ މުދަލެއް. އެއީ މުޙްތަރަމް މުދަލުގެ ތެރޭގަ ހިމެނޭ މުދާތަކެކޭ. އެހެންމަ މުސްލިމެއްގެ މުދާ ނަގާފި ކަމަށް ވާނަމަ، އެ މުދާ ވާނީ މުޙްތަރަމް މުދަލަކަށޭ. ދެން ހަމަ އެއާއެއްކޮށް ކާފިރުންގެ ތެރެއިން، މުސްލިމު ނޫން މީހުންގެ ތެރެއިން ތިން ބައެއްގެ މުދާ މީގެ ތެރެއިން އެބަ ވަދޭ. ފުރަތަމަ މީހުންނަކީ ޒިންމީންނޭ ކިޔާ ބައެއް. ޒިންމީންނަކީ އިސްލާމީ ދައުލަތަކަށް ޓެކްސް ދައްކާގެން އެ ދައުލަތެއްގަ ދިރިއުޅޭ ޣައިރު މުސްލިމުން. އެހެންމަ ޒިންމީއެއްގެ މުދާ ނަގާފި ކަމަށް ވެއްޖެ ނަމަ، އެވެސް ހިމެނޭނީ މުޙްތަރަމް މުދަލުގެ ތެރޭގަ. ދެވަނަ ވައްތަރުގެ މީހުންނަކީ މުސްތައުމަނުން. މުސްތައުމަނުންނޭ މި ކިޔަނީ އިސްލާމީ ދައުލަތެއްގެ އަމާންކަން ލިބިފާވާ މީހުން. އެބަޔަކަށް އިސްލާމީ ދައުލަތަކުން އަމާންކަން ދީފަވާ މީހުން. މިސާލަކަށް ބަލާނަމަ، ރާއްޖެއަށް މި ޒިޔާރަތްކުރާ ޓޫރިސްޓުން ހިމެނޭނީ މުސްތައުމަނުންގެ ތެރޭގަ. އެހެންމަ އެ މީހަކު މިތަނުން ރިސޯޓަކަށް އައިސް އުޅުމުގެ ތެރޭގަ، ރިސޯޓަކުން އެ މީހެއްގެ މުދާ ވަގަށް ނަގާފި ކަމަށް ވާނަމަ، އެވެސް ހިމެނޭނީ މުޙްތަރަމް މުދަލުގެ ތެރޭގަ. ތިންވަނަ ބާވަތުގެ މީހުންނަކީ މުޢާހިދުން. މުޢާހިދުންނަކީ ވެސް އިސްލާމީ ދައުލަތެއްގެ ދިރިއުޅޭ މީހުން، އެކަމް އެމީހުން ދިރިއުޅޭނީ އެއްބަސްވުމެއްގެ ދަށުން، އެއްބަސްވުމެއް ހެދި، އެއްބަސްވުމާ އެއްގޮތަށް. އެހެންމަ އެފަދަ ބަޔަކުވެސް މި މުޖްތަމަޢު ތެރޭގަ އުޅެމުން ދާއިރު، އެ މީހެއްގެ މުދަލެއް ނަގާފި ކަމަށް ވާނަމަ، އެ މުދާވެސް ހިމެނޭނީ މުޙްތަރަމް މުދަލުގެ ތެރޭގަ. އެހެންމަ އަދިވެސް އެއްފަހަރު މުދައްރިސް ހަމަ ތަކުރާރު ކޮށްލާނަން. މުޙްތަރަމް މުދަލަކީ އިޙްތިރާމް ލިބިގެންވާ މުދާ. އޭގެ ތެރެއިން ފުރަތަމަ މީހުންނަކީ މުސްލިމުން. މުސްލިމެއްގެ މުދަލެއް ނަގާފި ކަމަށް ވާނަމަ، އެ ވާނީ މުޙްތަރަމް މުދަލަކަށް. ޣައިރު މުސްލިމުންގެ ތެރެއިން، ކާފިރުންގެ ތެރެއިން ތިން ވައްތަރެއްގެ މީހުންގެ މުދާ މުޙްތަރަމް މުދަލުގެ ތެރޭގަ އެބަ ހިމެނޭ. އޭގެ ތެރެއިން ފުރަތަމަ ވައްތަރަކީ ޒިންމީން، ދެވަނަ ވައްތަރަކީ މުސްތައުމަނުން، ތިންވަނަ ވައްތަރަކީ މުޢާހިދުން. އެހެންމަ މި ތިން ބައި މީހުންގެ މުދާވެސް ހިމެނިގެން ދާނީ މުހުތަރަމް މުދަލުގެ ތެރޭގަ. ދެވަނަ ޝަރުޠަށް މުދައްރިސް ބަލާ އިރުގަ ނިޞާބު ހަމަވާން އެބަ ޖެހޭ. އެ މުދަލުގަ ނިޞާބު ހަމަވާން އެބަ ޖެހޭ، އެ މުދަލުގެ އަގު ވަކި މިންވަރަކަށް އަރަން އެބަ ޖެހޭ. އެހެންމަ އެ މިންވަރު ހަމަވެއްޖެ ކަމަށް ވާނަމަ، އެ މުދާ ހިމެނިގެން ދާނީ ނިޞާބު ހަމަވެފާވާ މުދަލުގެ ތެރޭގަ. ދެން ސުވާލަކީ ކޮބާ ހެއްޔޭ މުދަލުގަ ހިމެނެން ޖެހޭ މިންވަރަކީ؟ އެ މުދަލުގަ ހިމެނެން ޖެހޭ އަގުގެ މިންވަރަކީ ކޮބާ ހެއްޔޭ؟ ހަނަފީ މަޒްހަބުގަ ބަޔާންކޮށްފަ މި އިންނަނީ އެ މުދާ އެބަ ވާން ޖެހެޔޭ އެއް ދީނާރުގެ އަގުހުރި މުދަލަކަށް. ދީނާރޭ މި ކިޔަނީ ރަނުން ހަދާފަ ހުންނަ ފައިސާ ފޮތި. އެ ފައިސާ ފޮތީގަ އެކުލެވޭނެ ވަކި ބަރުދަނެއްގެ ރަން. އެހެންވީމަ ހަނަފީ މަޒްހަބުގަ ނިޞާބު މި ހަމަވަނީ ވަގަށް ނަގާ މުދަލުގަ އެއް ދީނާރުގެ ބަރުދަން، އެ އަގު، އެ މިންވަރު ހަމަވީމަ. ދެން ދިރުހަމުން ނަމަ 10 ދިރުހަމްގެ އަގު ހަމަވީމަ. ދިރުހަމަކީ ރިހިން ހަދާފަ ހުންނަ ފައިސާ ފޮއްޗެއް. އޭގެ ބަރުދަނުގަ ހުންނާނެ ވަކި މިންވަރެއް. އެހެންމަ އެ 10 ދިރުހަމް އެބަ ހަމަވާން ޖެހޭ އެ މުދަލުގެ އަގުގަ. ހަނަފީ މަޒްހަބު މި ބަޔާން ކުރަނީ ވަގަށް ނަގާ މުދަލުގެ ނިޞާބަކީ އެއް ދީނާރޭ، ދިރުހަމުން ނަމަ 10 ދިރުހަމްއޭ. ދެން ޖުމްހޫރު އިލްމުވެރިން، ގިނަ އިލްމުވެރިން ދެކެވަޑައިންނަވާ ގޮތުގަ ވަގަށް ނަގާ މުދަލުގަ އެބަ ހިމެނެން ޖެހޭ ދީނާރެއްގެ ހަތަރު ބައިކޮށްފަ އެއްބަ. ދީނާރެއް ހަތަރު ބައިކޮށްފަ އެއްބަ އެ އަގުގެ މިންވަރުގެ މުދަލަކަށް ވާން އެބަ ޖެހެޔޭ ވަގަށް ނަގާ މުދާ. އޭރުންނޭ ނިޞާބު ހަމަވާނީ. ދެން ދިރުހަމުން ނަމަ ތިން ދިރުހަމްއޭ. ރިހީގެ ފައިސާ ނަމަ، ރިހިން ހަދާފަ ހުންނަ ފައިސާ ނަމަ، ތިން ދިރުހަމްގެ އަގު އެބަ ހަމަވާން ޖެހެޔޭ. އެހެންމަ އަދިވެސް އެއްފަހަރު ތަކުރާރު ކޮށްލާނަން، ނިޞާބަކީ އެ މުދަލުގަ ހިމެނެން ޖެހޭ އަގުގެ މިންވަރު. ހަނަފީ މަޒްހަބު މި ބުނަނީ އެއް ދީނާރޭ، ދިރުހަމުން ނަމަ 10 ދިރުހަމްއޭ. މެޖޯރިޓީ އިލްމުވެރިން، ޖުމްހޫރު އިލްމުވެރިން ބޮޑަށް ބުރަވެވަޑައިންނަވަނީ ދީނާރެއްގެ ހަތަރު ބައިކޮށްފަ އެއްބަ ހަމަވާ ކަމަށް ވެއްޖެނަމަ، އޭނާގެ މި ނިޞާބު ހަމަވާނޭ މުދަލުގަ. ދިރުހަމުން ނަމަ ތިން ދިރުހަމްއޭ. އެއީ ތިކުދިން ދެނެގަންނަން ޖެހޭ މުހިއްމު މަޢުލޫމާތުކޮޅެއް. ތިންވަނަ ނުކްތާއަށް ބަލާއިރުގަ، ހިރުޒުގަ ހުރި މުދަލަކަށް ވާން ޖެހޭނެ. ދެން އުފެދޭ ސުވާލަކީ ކޮބާ ހެއްޔޭ ހިރުޒު؟ ހިރުޒަކީ ކޮބާ ހެއްޔޭ؟ ކިހިނެއްވާ މުދަލެއް ހެއްޔޭ އެއީ؟ ހިރުޒު މިތާ މި މާނަ ކުރަނީ އެ މުދަލެއް ރައްކާތެރި ކުރަން ޖެހޭ ގޮތަށް ރައްކާތެރި ކޮށްފަ ވާ މުދަލެއް ކަށް ވާން އެބަ ޖެހޭ. ރައްކާތެރި ކުރަން ޖެހޭ ގޮތަށް ރައްކާތެރި ކުރަން ޖެހޭ ތަނުގަ ފޮރުވާފަ އޮތް މުދަލަކަށް ވާން އެބަ ޖެހެޔޭ. އެހެންމަ އެ ރައްކާތެރި ކޮށްފަ އޮތް ތަން މާނަ ކުރާއިރުގަ ބަލާނީ އެތަނެއްގެ އާދަ ކާދަޔަށް. މިސާލަކަށް ޓީވީއެއް ރައްކާތެރި ކުރާކަށް އަލަމާރީގެ ވަތްގަނޑަކަށްލާފަ ތަޅެއް ނުލާނެ. އެހެންމަ ޓީވީ އެ ބަހައްޓަން ޖެހޭ ތާގަ އެ ބެހެއްޓީމަ އެހެރީ އެ ރައްކާތެރި ކުރެވިފަ. ސައިކަލް ޕާކިން ޒޯނަށްލާ ޕާކިން ޒޯނުގަ ތަޅުލާފަ ބެހެއްޓީމަ އެހެރީ އެ ސައިކަލް ރައްކާތެރި ކުރަން ޖެހޭ ތަނުގަ ރައްކާތެރި ކުރެވިފަ. ފައިސާ ވެއްޖިއްޔާ އެ ފައިސާ ލާންޖެހޭ ތަނަކަށް ލާ ފޮރުވާފަ ހުންނަން ޖެހޭނެ. އާއްމު ތަނެއްގަ މީން އެއްޗެއް އެއްލާލާފަ އޮއްވަ މީހަކު އޭތި ހިފައިގެން ގޮއްސި ކަމަށް ވާނަމަ، އޭގެ ސަބަބުންނެއް ހައްދު ގާއިމެއް ނުކުރެވޭނެ. ވަގަށްނެގި މުދަލުގެ ޝަރުތެއް ހަމައެއް ނުވެޔޭ. އެހެންމަ ހިރުޒުގެ މާނަޔަކީ އެ މުދާ ފޮރުވަން ޖެހޭ ގޮތަށް، ފޮރުވަން ޖެހޭ ތާގަ ފޮރުވާފަ އޮއްވަ އެ މުދާ ނަގަން މި ޖެހެނީ. ހަތަރުވަނަ ޝަރުތަށް ބަލާލާއިރުގަ ވަގަށް ނެގުނު މުދަލުގަ ވައްކަންކުރި މީހާގެ ހިއްސާއެއް ނެތުން. އިސްތިލާހީ މާނައިގަސް މި ވާހަކަ މުދައްރިސް ވަރަށް ތަފްސީލުކޮށް ކިޔާލަދީފަ ވާނެ. އެމަ ވަގަށް ނެގި މުދަލުގަ ހިއްސާއެއް އޮވެގެން ނުވާނެ. ނުވަތަ މުދަލުގަ ވައްކަންކުރި މީހާގެ މިލްކުވެރިކަމާމެދު ޝުބުހައެއް އުފެދިފަ އޮވެގެން ނުވާނެ. އޭނަގެ މިލްކެއް އޭނައަށް އޭގެން ބައެއް ވާކަމަށް ޝައްކެއް އުފެދޭ ކަހަލަ ގޮތަކަށް ވާހަކަ ދެކެވި އެގޮތަށް މި ހުށަހެޅިފަވާ މައްސަލައަކަށް ވެގެން ނުވާނެ. އެހެންވީމަ އެހެން މީހެއްގެ މުދަލަކަށް ވާން އެބަ ޖެހޭ. ހިއްސާއެއް އޮވެގެން ނުވާނެ. މީހަކު ދައުވާކުރަނީ އެއީ ތިމަންނަގެ މުދަލެކޭ، ތިމަންނަގެސް ހައްގު އޭގަ އެބަ އޮތޭ. އެހެންމަ އެފަދަ މުދަލަކަށް ޝައްކު އުފެދިފަވެސް އޮވެގެން ނުވާނެ. ޝުބުހައެއްގެ މާނަޔަކީ ޝައްކެއް އުފެދިފަ ނުވުން. ވައްކަމުގެ ހައްދު ސާބިތުކުރާނެ ގޮތް. ވައްކަމުގެ މައްސަލައެއް ގާޒީއާ ހަމަޔަށް ހުށަހެޅިއްޖެ ނަމަ، ގާޒީ ދެގޮތަކަށް އެ މައްސަލަ ސާބިތުކުރަން މަސައްކަތް ކުރާނެ. ފުރަތަމަ އެންމެ ބާރުގަދަ، އެންމެ ފުރިހަމަ އެއްގޮތަކީ، އެ ވައްކަން ކުރި މީހާ އަމިއްލައަށް އެކަމަށް އިއުތިރާފުވުން. އޭނަ އަމިއްލައަށް، އަމިއްލަ އިޚްތިޔާރުގަ އޭނަ އެ ވައްކަން ކުރި ކަމަށް ގާޒީގެ ކުރިމަތީގަ ބުނެފި ކަމަށް ވާނަމަ، އެއޮތީ އަމިއްލަ އިޢުތިރާފުން މައްސަލަ ސާބިތުވެ ނިމިފަ. ދެން އެ މައްސަލައަކަށް އެއްވެސް ހެއްކެއް ގަރީނާއެއް ހޯދާކަށެއް ނުޖެހޭނެ ހިސާބުން އެއޮތީ މައްސަލަ ސާބިތުވެ ނިމިފަ. އަމިއްލަ އިޚްތިޔާރުގަ އޭނަ އެކަމަށް އެއްބަސް ނުވެއްޖެ ކަމަށް ވާނަމަ، އެ މައްސަލަ ދެން ސާބިތުކުރުމަށްޓަކާ ގާޒީ ބަލާނެ ހެކިންގެ ހެކިބަސް ލިބޭތޯ. އެހެމަ ދެ ފިރިހެނެއްގެ ހެކިބަސް ނަގާނެ. އެ ދެމީހުން ވެސް ވާންޖެހޭނެ ބާލިޣުވެފާވާ ބުއްދި ސަލާމަތުން ހުރި އަދުލުވެރި ދެ ފިރިހެނުންނަށް. އެހެމަ ދެ ފިރިހެނުން ދެންމެ މި މުދައްރިސް ބަޔާންކުރި ޝަރުތުތައް ހަމަވާ ދެ ފިރިހެނަކު ހެކިބަސް ދީފިކަމަށް ވާނަމަ، އެ ދެ ހެކިންގެ ހެކިބަހުގެ މައްޗަށް ބުރަވެ ގާޒީ މައްސަލަ ނިންމާނެ ހިސާބުން އޮތީ ވައްކަމުގެ ހައްދު ސާބިތުވެފަ. ދެން އުފެދޭ ސުވާލަކީ، ވައްކަމުގެ ހައްދު ސާބިތު ވެއްޖެ ކަމަށް ވާނަމަ، ދެން ކިހިނެއް ހެއްޔޭ ވާނީ؟ މުދައްރިސް ކުރިން ފާހަގަކުރި ޝަރުތުތައް، ވައްކަން ކުރި މީހާގެ ޝަރުތާ، ވަގަށް ނެގުނު މުދަލުގެ ޝަރުތު ފުރިހަމަ ވެއްޖެ ކަމަށް ވާނަމަ، އޭނައަށް އޮތް ހައްދަކީ އޭނާގެ އަތް ބުރިކުރުން. އޭނާގެ އަތް ބުރިކުރާނީ އަތުގެ ކުޑަހުޅުން، އަތުގެ މުލޮއްދަނޑިޔާ، އަތްތިލަޔާ، ދޭތެރޭގަ އިންނާނެ ހުޅެއް، އެ ހުޅުން އޭނާގެ އަތް ކަނޑާލާނީ، އެ ކުށް ސާބިތުވެއްޖެ ކަމަށް ވާނަމަ. ޝަރުތު ފުރިހަމަ ނުވާ ކަމަށް ވަނީ ނަމަ، ވައްކަން ކުރި މީހާގެ ނުވަތަ ވަގަށް ނެގި މުދަލުގެ ވެސް ޝަރުތުތައް ފުރިހަމަ ނުވާ ކަމަށް ވެއްޖެ ނަމަ، އޭނާގެ އަތެއް ބުރިއެއް ނުކުރެވޭނެ. އޭނަޔަށް ދޭނީ ތަޢުޒީރީ އަދަބެއް، ގާޒީއަށް ލިބިގެންވާ ބާރުގެ ދަށުން ތަޢުޒީރީ އަދަބެއް ދެވިދާނެ. އެ ތަޢުޒީރީ އަދަބުގެ ދަށުން އޭނަ ގޭބަންދުވެސް ކުރެވިދާނެ، ޖަލަށްވެސް ލެވިދާނެ، އަރުވާވެސް ލެވިދާނެ، ޖޫރިމަނާވެސް ކުރެވިދާނެ. އެހެމަ އަތް ކެނޑޭނީ ޝަރުތުތައް ފުރިހަމަވާ ނަމަ. ވައްކަން ކުރި މީހާގެ ޝަރުތުތައް ފުރިހަމަވާން ޖެހޭނެ، ވަގަށް ނެގި މުދަލުގެ ޝަރުތުތައް ފުރިހަމަވާން ޖެހޭނެ. އެހާ ހިސާބުން އޭނައަށް އޮތް ހައްދަކީ، ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ އާޔަތުގަ، ކީރިތި ޤުރުއާނުގަ ބަޔާންކޮށްފަވާ ފަދައިން އޭނާގެ އަތް ބުރިކުރުން. ވައްކަމުގެ ހައްދު ގާއިމްކުރަންޖެހޭ ގޮތަށް ބަލާއިރުގަ އުފެދޭ ސުވާލަކީ، ކިހިނެއްކަން ގާއިމްކުރާނީ؟ ފުރަތަމަ ކަނޑާނީ ކޮން އަތެއްކަން، ދެވަނަ ފަހަރަށް ވައްކަން ކޮށްފިއްޔާ ދެން ބުރިކުރާނީ ކޮން ތަނެއްކަން، ތިންވަނަ ފަހަރަށް ވައްކަން ކޮށްފިއްޔާ ދެން ކިހިނެއްކަން ހަދާނީ؟ އެހެންވީމަ ފުރަތަމަ ފަހަރަށް ވައްކަން ކޮށްގެން އޭނާގެ ޝަރުތުތައް ފުރިހަމަވެ، އޭނާގެ މައްޗަށް ކުށް ސާބިތު ވެއްޖެ ކަމަށް ވާނަމަ، ކަނާތުގެ ކުޑަހުޅުން އޭނާގެ އަތް ވަކިކޮށްލާނެ އޭނާގެ ހަށިގަނޑާ. ކުޑަހުޅުން މި ބުރިކޮށްލަނީ ޢިބްރަތްތެރި ޢުޤޫބާތެއްގެ ގޮތުން ބުރިކޮށްލާފަ އެ އަތް ބޭސްއަޅާ ފަސޭހަކޮށްދިނުމަށް ފަހުގަ މެނުވީ އޭނަ މުޖްތަމަޢުތެރެޔަށް ދޫކޮށްލާގެން ނުވާނެ. އެހެމަ ފުރަތަމަ ފަހަރަށް ވައްކަން ކޮށްގެން ކުށް ސާބިތު ވެއްޖެ ކަމަށް ވާނަމަ، ކަނާތުގެ ކުޑަހުޅުން އޭނަގެ އަތް ބުރިކޮށްލެވޭނެ. ދެވަނަ ފަހަރަށްވެސް އޭނަ ވައްކަން ކުރީ. ދެވަނަ ފަހަރަށް ވައްކަން ކޮށްގެން އޭނަގެ މައްޗަށް ކުށް ސާބިތު ވެއްޖެ ކަމަށް ވާނަމަ، އޭނަގެ ދެން ބުރިކޮށްލާނީ ވާތު ފައި ކުޑަހުޅުން. އެހެންމަ ވާތު ފައި ކުޑަހުޅުން މި ބުރިކޮށްލަނީ ކްރޮސް ވާ ގޮތަށް، ކަނާ އަތް ބުރިކޮށްލާފިއްޔާ، އެ ކްރޮސް ވާނީ އަނެއްކޮޅުން ގޮސް ވާތު ފައި. އެއީ ދެވަނަ ފަހަރަށް ވައްކަން ކުރީމަ. އެމަ ދެވަނަ ފަހަރަށް ވައްކަން ކޮށްގެން އަތާ ފަޔާ ބުރިކޮށްފުރި މީހަކު ތިންވަނަ ފަހަރަށް ވައްކަމުގެ ކުށަށް އަރާގެންފި ކަމަށް ވާނަމަ، ދެން ކިހިނެއް ހެއްޔޭ ހަދާނީ؟ ދެން ހަމަ އަނެއްކާ އޭނާގެ ވާތް ބުރިކޮށްލާނީތޯ ކިހިނެއްތޯ ދެން ހަދާނީ؟ އެހެންވީމަ، ޖުމްހޫރު ޢިލްމުވެރިން ވިދާޅުވަނީ، އެފަދަ ހާލަތެއްގަ އޭނާގެ އަތެއް ބުރިއެއް ނުކުރެވޭނެ. މިކަން އަޅުގަނޑުމެންނަށް މި އިނގެނީ، ޢުމަރުގެފާނުގެ ދުވަސްވަރުގަ އެކަލޭގެފާނުގެ ޒަޢާމަތުގަ ދެފަހަރަށް ވައްކަން ކޮށްގެން ހައްދު ގާއިމުކޮށްފުރި މީހަކު، ތިންވަނަ ފަހަރަށް ވައްކަން ކޮށްގެން މި ގެނެވުނީ، ގެނެވުނީމަ އޭނާގެ ވާ އަތް ކުޑަހުޅުން ބުރިކޮށްލަން އަމުރު ކުރެއްވީމަ، ޢަލީގެފާނު މި ވިދާޅުވަނީ، އޭނާގެ އަތް ބުރިކޮށް ނުލާ އޭނަ ދޫކޮށްލުމަށް، އެފަދަ ހާލަތެއްގަ އޭނާ ވުޟޫ ކުރެވޭނެ ގޮތެއް ވެސް ނޯންނާނެ ކަމަށް، އެހެންވީމަ، އަނެއް ވާތް ބުރިކޮށްލުމަކީ އޮންނަ ކަމެއް ނޫން ކަމަށް. ދެން އެހިސާބުން އެމީހާޔާ މެދު ކަންތައް ކުރެވުނު ގޮތަކީ، އެމީހާ ބަންދު ކުރެވުނީ، ތަޢުޒީރީ އަދަބެއް މި ދެވުނީ. އެހެން ނަމަވެސް މުދައްރިސް ފާހަގަކޮށްލާނަން މި ފިޤުހު ޢިލްމުވެރިންގެ އަރިހުގަ މި ހިޔާލު ތަފާތުވުންތަކެއް އެބަހުރި މި މައްސަލާގަ. އެހެންމަ މުދައްރިސް މި މިންވަރަށް ތި ދަރިވަރުންނަށް ބުނެލަދީފަ މިބާ ދޫކޮށްލާނަން. ފުރަތަމަ ފަހަރު ވައްކަން ކޮށްފިއްޔާ އޭނާގެ ކަނާތް ކުޑަހުޅުން ބުރިކުރާނީ. ދެވަނަ ފަހަރަށް ވައްކަން ކޮށްގެން ކުށް ސާބިތުވެއްޖެ ކަމަށް ވާނަމަ، ވާތު ފައި ކުޑަހުޅުން ވަކިކޮށްލާނީ. ތިންވަނަ ފަހަރަށް ވައްކަން ކޮށްފި ކަމަށް ވާނަމަ، ތަޢުޒީރީ އަދަބެއް އޭނަޔަށް ދޭނީ. ވައްކަން ކުރުމުގެ ސަބަބުން ލިބޭ ގެއްލުންތަކަށް ބައިލާއިރުގަ، ފުރަތަމަ ގެއްލުން ގިޔާމަތް ދުވަހުން ފާފަޔަށް، އޭނަ އެ ކުރި ފާފަޔަށް ޢަޒާބު ލިބިގެންދާނެ. އޭނަ ދުނިޔެއާ ވަކިވެގެންދާ ދުވަހު، ދުނިޔެވީ ހުރިހާ ޢަމަލެއް އޭނަޔާ ކެނޑި، އުޚްރަވީ ޙަޔާތުގެ ކަންކަމާ ކުރިމަތިލާއިރުގަ އޭނަޔަށް އޭނަ އެ ކުރި ފާފައިގެ ޢަޒާބު ލިބިގެންދާނެ. ދެވަނަޔަށް ލިބިގެންދާ ގެއްލުމަކީ ގިޔާމަތް ދުވަހުން ސަވާބުކޮޅު ބަހަން ޖެހޭނެ. އެހެންމަ މި ދުނިޔެމަތީގަ އެއްކޮށްގެން މި ގިޔާމަތް ދުވަހަށް އަޅުގަނޑުމެންނަށް ގެންދެވޭނީ ސަވާބު، އޭނަ ކުރި ހެޔޮ ޢަމަލު، ސަވާބުގެ ގޮތުގަ ގިޔާމަތް ދުވަހުން ފެންނާނެ. އޭނަ ކުރި ނުބައި ޢަމަލުތައް، ގޯސް ޢަމަލުތައް، އެ ގިޔާމަތް ދުވަހުން އޭނަޔަށް ފެންނާނެ. އެމަ ހިސާބު ބެއްލެވުމަށް ފަހުގަ މީހެއްގެ ކުށަކަށް އަރާގެންފަ ކަމަށް ވާނަމަ، އެ މީހަކު އެ މީހެއް ކާރިން އަންނާނެ، އައިސް އެ ކުށުގެ މިންވަރަށް ކަނޑައެޅިފަވާ މިންވަރަށް އޭނާ އަތުން ސަވާބުކޮޅު ހިފާގެން ދާނެ. ސަވާބު އޭނާ އަތުގަ ނެތް ކަމަށް ވާނަމަ، އެ މިންވަރަށް ސަވާބު އޭނާ އަތުގަ ނެތް ކަމަށް ވާނަމަ، އެއްކަލަ މީހާގެ އަތުން ގޯސް ޢަމަލާ އޭނާ ޙަވާލުވާން ޖެހޭނެ. އެހެންމަ އެ ޢަމަލުތައް ހިސާބުކޮށް އެކަކު އަނެކަކަށް ބަހާ ނިމި، އޭނާ އަތުގަ ސަވާބު މި ބައި އިތުރުވާ ކަމަށް ވެއްޖެ ނަމަ، އެއީ މުއްސަންޖެއް ގޮތުގަ އޭނާ ކަނޑައެޅިގެން ދާނެ، އޭނާ ސުވަރުގެ ކަނޑައެޅިގެން ދާނެ. އެހެންމަ ސަވާބުތައް އެކަކު އަނެކަކަށް ބަހާ ނިމި، އެންމެ ފަހު ވަގުތުން އޭނާ އަތުގަ މި ޢަޒާބުގެ ބައިތައް ގިނަވެއްޖެ ކަމަށް ވާނަމަ، ނުރަނގަޅު ސަވާބުތައް ގިނަވެއްޖެ ކަމަށް ވާނަމަ، ޢަޒާބު އޭނަ ލިބިގެން ދާނެ. ދެން ހަމަ އެހެންމެ ވައްކަންކޮށް، ޙަރާމް މުދަލަށް އަރާގަނެ، ޙަރާމް މުދާ ކާ މީހުންގެ ދުޢާ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ އިޖާބައެއް ނުކުރައްވާނެ. މީ ވަރަށް ބިރުހުރި ކަމެއް. މީ މުއުމިނާ ލިބިގެންވާ އެންމެ ބާރުގަދަ ހަތިޔާރަކީ ދުޢާ. އަހަރުމެން ކަންކަމުގަ ދުޢާ ދަންނަވަން ޖެހެނީ އެ އިލާހަށް. ދުޢާ ދެންނެވީމަ އެ ދުޢާ އިޖާބަކޮށްދެއްވަނީ އެ އިލާހު. އެހެންމަ އަޅުގަނޑުމެން ޙަރާމް މުދާ ކާ، މީހުންގެ ޙައްޤުތަކަށް އަރާގަނެ، އެފަދަ ގޮތްގޮތަށް އުޅޭ ކަމަށް ވެއްޖެ ނަމަ، އެމީހެއްގެ ދުޢާ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ އިޖާބައެއް ނުކުރައްވާނެ. ހަތަރުވަނަ ގެއްލުމަށް ބައިލާއިރުގަ މުދަލުގެ ބަރަކާތް ކެނޑި ދިރިއުޅުން އުނދަގޫވެގެން ދާނެ. ވަރަށް އަވަހަށް އެ މުދާތައް، ވަގަށް ނަގާ މުދާތައް ގެއްލި ހުސްވެގެން ހިނގާދާނެ. އޭނަ ކުރަންޖެހޭ ބޭނުންތައް ނުކުރެވެނީހެން އެ މުދާ އަތުން ބީވެގެން ހުސްވެގެން ހިނގާދާނެ. ދެން އެއަށްފަހުގަ އޭނަގެ ދިރިއުޅުމުގަ ހާސްކަމާ، ނުތަނަވަސްކަމާ، އުނދަގޫތައް އޭނައަށް ކުރިމަތިވެގެން ދާނެ. މީހާ މޫނުމަތީން އެ ހާސްކަން ފެނިގެން ދާނެ. އެހެންމަ ދިރިއުޅުމަކީ ފަސޭހަ ދިރިއުޅުމަކަށް ވެގެނެއް ނުދާނެ. އެ ދިރިއުޅުމެއްގެ ބަރަކާތެއް ނުލައްވާނެ. ފަސްވަނަ ގެއްލުމަށް ބައިލާއިރުގަ މުޖްތަމަޢުގެ ހަމަޖެހުން ގެއްލިގެން ދާނެ. އެ ކޮމިއުނިޓީއެއްގެ އެއްބައިވަންތަކަން ގެއްލިގެން ދާނެ. ރުޅިވެރިކަން އުފެދިގެން ދާނެ. މުދާތައް ގެއްލުނު އާއިލާ، ނުތަނަވަސްކަމުގެ ތެރެއަށް ވެއްޓި، ބަޔަކު ބަޔަކާމެދު ޝައްކުކޮށް، ރުޅިވެރިކަން އުފެދި، ޒުވާބުކޮށް، ތަޅާފޮޅުމާ ހަމަޔަށް ދާނެ. އެހެންމަ އެވެސް ވައްކަން ކުރުމުގެ ސަބަބުން އަޅުގަނޑުމެންނަށް ލިބޭ ގެއްލުމެއް. ހަވަނަ ގެއްލުމަށް ބައިލާއިރު ޙަލާލު މުދާކޮޅު ޙައްޤަކާ ނުލާ ބީވެގެންދާނެ. އިސްލާމް ދީނަކީ މުދާ މިލްކުކުރުމުގެ މިނިވަންކަން އޮތް ދީނެއް. މުދާ ހޯދުން، ޙަލާލު ގޮތުގަ މުދާ ހޯދޭނެ މަގުތައް ތަނަވަސްކޮށްފަ އޮތް ދީނެއް. އެ މުދާ ހޯދާފަ ހަރަދު ކުރާނެ ގޮތްވެސް ބަޔާންކޮށްދީފަ އޮތް ދީނެއް. އެމަ ޙަލާލު ގޮތުގަ އަޅުގަނޑުމެން ދުނިޔެ އުމުރު މަސައްކަތްކޮށްގެން އެއްކުރި ލާރިކޮޅު، ޙައްޖަށްދާން އެއްކުރި ލާރިކޮޅު މިސާލަކަށް، ޙައްޖަށްދާން ކާރިވެފަ އޮއްވަ ގެޔަށް ވަގަކު ވަދެ، ފޮށި ފަޅާލާފަ ސިއްރުން އެ ލާރިކޮޅު ހިފައިން ދިޔައީމަ، އެއްކަލަ މީހާއަށް އެ ލިބުނީ ކިހާ ބޮޑު ނިކަމެތި ކަމެއް. އެއްވެސް ޙައްޤަކާ ނުލާ އޭނާ އެ ދުނިޔެ އުމުރު އެއްކުރި މުދާކޮޅު އޭނާ އަތުން ގެއްލިގެން ދިޔައީ. އެހެންމަ މިފަދަ ކަމެއް ދިމާވީމަ އެފަދަ ކަމެއްގެ ހުރި ވޭނާ ހިތްދަތިކަން އެނގެންދާނެ. އެހެންމަ މިފަދަ ކަންކަމުން ސަލާމަތް ކުރަން، ވައްކަން ކުރުން ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ މި ޙަރާމް ކުރެއްވީ. މި އަޅުގަނޑުމެންނަށް މިފަދަ ގެއްލުންތައް ލިބިގެން ދާތީވެ. ވައްކަން ކުރުމުން ސަލާމަތް ކުރުމަށްޓަކާ ކުރެވިދާނެ ކަންތައްތަކަކީ ކޮބާކަން އެބަ ޖެހޭ އަޅުގަނޑުމެން ކޮންމެސް ވަރަކަށް ދެނެގަންނަން. މުޖްތަމަޢު ތެރޭގަ ވައްކަން ކުރުން ޢާއްމުވެއްޖެ ކަމަށް ވާނަމަ ދެން ކިހިނެއްހޭ ހަދާނީ؟ އަޅުގަނޑުމެންގެ މުޖްތަމަޢު ބައިލާއިރުގަ ކުރީ ޒަމާނުގަ ގޭގެޔަކު ދޮރެއް ނުހުންނާނެ، ފޮތިގަނޑެއް ވައްޓާލާފަ ހުންނާނީ. އެއީ ވަގުންނެއް ނޫޅޭ ވަރަކަށް. އެއަށްފަހު މީހުން ނުލަފާވެ ވަގުން ގިނަވާން ފެށީމަ، ދޮރުފަތް ހަރުކުރަން މަޖުބޫރުވެއްޖެ، ތަޅުލާން މަޖުބޫރުވެއްޖެ، އެވަރުން ވެސް މައިތިރި ނުވީމަ، ދަގަނޑު ތޭރި ޖަހަން މަޖުބޫރުވެއްޖެ، އެވަރުން ވެސް މައިތިރި ނުވީމަ، ސީސީޓީވީ ކެމެރާ ހަރުކުރަން މަޖުބޫރުވެއްޖެ، ކެމެރާ ހަރުކޮށްގެން ވެސް މައިތިރި ނުވެގެން މިއުޅެނީ. އެ ކޮންމެސް ކަހަލަ ކަންތައްތަކެއް އަޅުގަނޑު މުޖްތަމަޢު ތެރޭގަ ހުރީމަ، ކެމެރާއާ އަރާ ހަމަވީމަ މޫނުމަތީގަ ބުރުގައެއް އަޅާހެން ގުދުވެގެން ގޮސް ވަދެގެން ދަނީ ކާކު ކަމެއް ނޭނގެ. އެހެންމަ، ވައްކަން ކުރުމުން ސަލާމަތް ވުމަށްޓަކާ ކުރެވިދާނެ ބައެއް ކަންތައްތަކަށް ބައިލާއިރުގަ ފުރަތަމަ ކަމަކަށް ކުރަންވީ އަޅުގަނޑުމެންގެ މުޖްތަމަޢު ތެރޭގަ ތިބި އަފްރާދުންގެ އީމާންތެރިކަން ވަރުގަދަ ކުރަންވީ، ޢަޤީދާ ހަރުދަނާ ކުރަންވީ. ޢަޤީދާ ހަރުދަނާ ކުރެވިއްޖެ ކަމަށް ވާނަމަ، އެ މީހަކު ވައްކަން ކުރަން ޖެހިލުން ވާނެ. އެފަދަ ކަމެއް ކުރަން އިބިލީސް ވަސްވާސް ދިނަސް، އޭނަ އަމިއްލަ ނަފްސު ހިސާބުކޮށްލާފަ އޭނަ ޖެހިލުން ވާނެ. އޭނަ ހިތަށް އަރާނެ އެކަމުގަ ހުރި ގެއްލުމާ، ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ޙަރާމްކޮށްފަ ހުރި ކަމެއްކަން، ފަސް ޖެހިގެން ދާނެ. އެހެންމަ ފުރަތަމަ ކަމަކަށް ކުރަންވީ ކަމަކީ މީ. ދެވަނަ ކަމަކަށް ބަލަމާ ހިނގާ އަޅުކަންތައްތަކަށް ފަރުވާތެރިވުން. އަޅުކަންތައްތަކަށް ފަރުވާތެރިވެއްޖެ ކަމަށް ވާނަމަ، ބަރާބަރަށް ފަރުޟު ފަސް ނަމާދު އަދާކުރާ މީހަކަށް ވެއްޖެ ކަމަށް ވާނަމަ، އެ އާދަ، އެ ރޫޙު އޭނަގެ ހަށިގަނޑުގެ ތެރޭގަ ހަރުލައްވާފި ކަމަށް ވާނަމަ، އޭނަ އެފަދަ ކުށްކުށަށް އަރާގަންނަން ވިސްނާނެ ފުރުޞަތެއްވެސް ނުލިބޭނެ. އެހެންމަ އެފަދަ ކުށްކުށުން އޭނަ ދުރުވެގެން ދާނެ، އޭނަ ބަރީއަވެގެން ދާނެ. އަބަދުވެސް އޭނަ ވިސްނާނީ އެއް އަޅުކަމަށްފަހު އަނެއް އަޅުކަމަށް ތައްޔާރުވާން ބަންގިގޮވާނެ ކޮން ވަގުތެއްގަކަން. އެހެންމަ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ އަޅުގަނޑުމެންނަށް ވާޖިބު ކުރައްވާފަވާ އަޅުކަންތައް، ސުންނަތް އަޅުކަންތައް މަތީގަ އަޅުގަނޑުމެން ދެމި ހުންނަންވީ، ފަރުޟު ފަސް ނަމާދު އަދާކުރަންވީ، ބަރާބަރަށް ސުންނަތް ރޯދަޔާ ފަރުޟު ރޯދަތައް އަދާކުރާ މީހަކަށް ވާންވީ، ޞަދަޤާތް ކުރާ މީހަކަށް ވާންވީ، މީހުންނަށް ހެޔޮ އިޙުސާންތެރި މީހަކަށް ވާންވީ އަޅުގަނޑުމެން. އެހިސާބުން މީހާގެ ސިކުނޑި އިންނާނީ އިސްލާމީ ޢަޤީދާގެ ތެރޭގަ މި ސެޓުވެ ނިމިފަ އިންނާނީ. އެފަދަ ގޯސް ޚިޔާލުތަކަކަށް ފުރުޞަތެއް ނުލިބޭނެ. ތިންވަނަ ކުރެވިދާނެ ކަމަކަށް ބައިލާއިރުގަ ވައްކަމުގެ ނުބައިކަމާ ގުޅޭގޮތުން މީސްތަކުން ހޭލުންތެރި ކުރުވިދާނެ. އެ މުދާކޮޅު ވަގަށް ނަގަނީ އޭނަގެ އަމިއްލަ ބޭނުމަކަށް ނޫނީ އަމިއްލަ މަންފާއެއް ހާސިލު ކުރަން. އެ ގޮތަށް އެކަން ކުރީމަ މުޖްތަމަޢަށް ލިބޭ ގެއްލުންތަކާ، ދީނީ ގޮތުން ކިހާ ނުރައްކާތެރި ކަމެއްކަމާ، ދީނީ ގޮތުން ހުރި ޢަޒާބަކީ ކޮބާކަމާ، ޤިޔާމަތްދުން އޭނަ އުޅެންޖެހޭނީ ޙާލަކީ ކޮބާކަމާ، ތިމާގެ މުދާކޮޅެއް އެހެން މީހަކު އެގޮތަށް ވަގަށް ގެންގޮސްފި ކަމަށް ވާނަމަ، ތިމާޔަށް ކުރެވޭނެ ދެރަ އިޙްސާސް، ތިމާ އިޙްސާސްތަކަކީ ކޮބާކަން އަޅުގަނޑުމެން މީސްތަކުންނަށް ކިޔާދީ، މީސްތަކުން ހޭލުންތެރި ކުރުވަންވީއޭ. އެވެސް އަޅުގަނޑުމެންނަށް ކުރެވިދާނެ ކަމެއް. ހަތަރުވަނަޔަށް ކުރެވިދާނެ ކަމަކަށް ބައިލާއިރުގަ، ޙަލާލު ފައިސާއިން ކާބޮއެ އުޅޭނެ ގޮތާ ބެހޭ ގޮތުން މީސްތަކުންނަށް މަޢުލޫމާތު ދިނުން. އިސްލާމް ދީނުގަ ޙަލާލު ފައިސާ ހޯދާނެ ގޮތްތައް ބައިވަރު، ޙަލާލު މަސައްކަތްތައް ބައިވަރު، އެފަދަ މަސައްކަތްތައް ކުރާނެ ގޮތާ، އެފަދަ މަސައްކަތްތަކަށް މީހުން ތަމްރީނު ކުރުމާ، އެފަދަ މަސައްކަތްތައް ކުރެވޭނެ ގޮތަށް ތަނަވަސްކަން ލިބިފާވާ މީހުން ނުވަތަ ސަރުކާރުން އެފަދަ މީހުންނަށް ހޭދަކޮށްދިނުމާ، އެފަދަ މަސައްކަތްތަކަށް ސްކޫލު ދައުރުން ފެށިގެން ދަރިވަރުން ޓްރޭނިން ކުރުމާ، އެހެންމަ އެފަދަ ކަންކަން ކޮށްފިކަމަށް ވާނަމަ، އަޅުގަނޑުމެން ވައްކަންކޮށްގެން ފައިސާ ފޮއްޗެއް ހޯދުމަށްވުރެ ނޫނީ މުދަލެއް ހޯދުމަށްވުރެ، އަމިއްލަޔަށް މަސައްކަތްކޮށްގެން މުދާ ހޯދަން މަސައްކަތްކުރާ މީހުން ގިނަވެގެން ދާނެ. އަމިއްލަޔަށް މަސައްކަތްކޮށްގެން އެ ލިބޭ ފައިސާ ފޮތީގެ ހިތްހަމަޖެހުން އިޙުސާސް މާ ބޮޑަށްވެސް ބޮޑުވެގެން ދާނެ. އެހެންމަ ފަސްވަނިއަށް އަޅުގަނޑުމެންނަށް ކުރެވޭނެ ކަމަކަށް ބައިލާއިރުގަ އިސްލާމީ ޝަރީޢަތް ހުއްދަކުރާ އިޤްތިޞާދީ ނިޒާމެއް ޤާއިމް ކުރެވިދާނެ. އިޤްތިޞާދީ ނިޒާމުގެ ތެރޭގަ އިސްލާމީ ޝަރީޢަތާ ޚިލާފަށް ހުރި ކަންކަން އަޅުގަނޑުމެން އިޞްލާޙު ކޮށްފި ކަމަށް ވާނަމަ އަޅުގަނޑުމެން އިޤްތިޞާދުގެ ތެރޭގަ ބަރަކާތް ލެއްވިގެން ދާނެ. މީހުންގެ ދިރިއުޅުމަށް އޭގެ އަސަރުތައް ފޯރާގެން ދާނެ. ހަވަނިއަށް އަޅުގަނޑުމެންނަށް ކުރެވިދާނެ ކަމަކަށް ބައިލާއިރުގަ މުދަލުގެ ޒަކާތް ނެގުމާ ޙައްޤުވެރިންނަށް އެ ބެހުން. މުދަލުގެ ޒަކާތަކީ ތަނަވަސްކަމުގެ އަހުލުވެރިންގެ މުދަލުގެ ތެރޭގަ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ލައްވާފަވާ މަދު މިންވަރެއްގެ މުދާކޮޅެއް. އެހެންމަ އެ މުދަލަށް އަހަރު ހަމަވެ ނިޞާބު ހަމަވީމަ، އަޅުގަނޑުމެން މުދަލު ޒަކާތް ނެރެންވީ، ނެރެގެން އޭގެ ޙައްޤުވެރިންނަށް އެ މުދާކޮޅު އަޅުގަނޑުމެން ރައްދުކޮށްދޭންވީ. އޭގެ ސަބަބުން އެ ނިކަމެތި ފަޤީރުންގެ ހެޔޮ ދުޢާ ވިޔަފާރިވެރިންނަށް ލިބި، އެމީހުންގެ ވިޔަފާރީގަ ބަރަކާތް ލައްވާގެން ދާނެ، ލެއްވިގެން ދާނެ، މުޖްތަމަޢު ތެރޭގަ ވައްކަން ކުރަން ދުވާ މީހުން މަދުވެގެން ދާނެ. އެހެންމަ އަޅުގަނޑުމެން ޤާނޫނު ވެސް އިޞްލާޙު ގެނެސްގެން ނަމަވެސް މުދަލުގެ ޒަކާތް ހަރުދަނާ ގޮތެއްގެ ނެގީ، އެ މުދަލުގެ ޒަކާތުން އެ ނެގޭ ބާ އޭގެ ބެހެނިވެރިންނަށް އަޅުގަނޑުމެން ރައްދުކޮށްދޭންވީ. އޭރަށް އަޅުގަނޑުމެންގެ މުޖްތަމަޢު ތެރޭގަ އިރާދަކުރެއްވިއްޔާ، މި އަޅުގަނޑު މުޖްތަމަޢު ތެރޭގަ ވައްކަމުގެ މި ނުބައި ޢަމަލު މަދުވެގެން ދާނެ. އެހެންމަ އެއީ މުދައްރިސް މިއަދު މި ވައްކަމުގެ ފިލާވަޅާ ގުޅޭ ގޮތުން ތިޔަ ދަރިވަރުންނާ ހިއްސާކޮށްލަން ހުރި ބައެއް ވާހަކަތައް. އެހެންމަ މުދައްރިސްގެ ދުޢާއަކީ ބަސްއަހާ ކުދިންތަކެއް ކަމުގަ ލައްވާ، ތިޔަ ދަރިވަރުން ތި ކުރާ ބުރަ މަސައްކަތުގަ ބަރަކާތް ލެއްވުން. ލެއްވުމަށް އެދި ދުޢާ ކުރަމުން މުދައްރިސް ވަކިވެލަން. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.